HC, St. Mary's Convent, Ukhrulli atam milei. Chingri hairanu nathum saikorali. Arui ithumna Rosary mahaophok chaoranglaga, ina Rosary wui kakhalat kala hiwui kankhana pangshap khaleiwui maramli kashika hāngmiga. Kathara Rosary hi kakhalat leilāk kahaiya Catholic Church na mida khamaron kala maholāk kahai Catholic naobingwui seihā akhana. Rosary hi pangshap leilāk kahai seihāna. Seihā hili ithumna Jishu Khristawui mirin, awui mirinwui thumkahai, kala awui tamkachitheibing eina somikahaiva kazingva Marywui pongli thuklāk eina machukruma. Rosary seihā kasāli ithumna Prohowui seihā, Shala Mariam kala tekhamatei meiranu kaji seihābing hili ngasoda rinsit eina Shala Mariam kaji seihā hi latlui latluida hānga. Rosary seihā hi thumkahai mati chiya, ringkaphā, kakhanang, tekhamatei kala kahor hibing hi ngatak ngatāda hānga. Thumkahai mati chiya, Jishu eina Marywui mirinli rāshok matailāk kahaibing chi chitheimida ithumlila aniwui theikhui kahaibing chiwui sharuk khuirumkahai kala aniwui hakmahā leikashi eina chikatkhamiwui pongli thuklāk eina machuk khavai ngakaowa. Rosary seihāwui pangshap eina matakhak kahai ot sāmikahai kala manglā rinli sokhami samkaphangwui thotchan kachungkha lei. Mi mashan khararna seihā hi kasā manga eina, Varivarana athumli rāngachon khami kala seihā hiwui manga eina awui lukhamashan rāshungda samphang khangasak theikhui kahaina. Seihā hina ithumli kazingramwui avali ngasoda, okathui darkar saikorawui vang pomi khavai kasat mi. Kala seihā hi makaphā saikorali ngarar khavai pangshap khaleiya khutlai akhanala da theikhuiya. HHPS, hymn number 133, 133. Yarui saikorana nganingkāmisa. Kazingramwui raobingna kashima akhon eina masot chikatda laa sai. Kazingraobingwui thāda laa sālu miyur hupta, ishāva Mary chili kazingli khuikā haowa. Awui naoli ngasoda kazingramli pamda lei. Ali khuihon ngahonmi pangshap khaleivana da. Raobingli huimilu. Morei pam chiwui eina. Ithumli khangshokmilu. Kala nali ngasoda kazingli khuikāmilu. Krushwui khudam. Avā, Naomayara kala Manglā Katharawui mingli. Amen. He Varivara, ili kathakta ngachonmilu. He Proho, ithumli kathakta ngachonmilu. Avā kala Anaomayara kala Manglā Katharawui mingli tekmateimiranu. Haophoklila sāda, aringli kala katang mavaili leichingra. Amen. Jishu, Mariam kala Josephwui mingli. Ngasot chikatchingranu. Sākhangathabingwui shitkasang. Kazing ngalei kasema dongarāwui sāshap pangshapa Avā Varivarāli, kala awui akhamang kachihān Naomayara ithumwui Proho Jishu Khristali ina sanga, ishāmeiya ali Manglā Katharawui lukhamashan eina vaikhuilaga kazing Mariamna pharai. Ana Pontius Pilate wui pangāngli sivālaga cross tungli thimi. Kala ali chiphaowa, kazingramli vāzanghaowa, kakathum thang kachiwui eina rishok shithaowa, kazingram kahaowa, kala reikhamataiya Avā Varivarāwui yāshong pamda lei. Chieina ana khuilaga kala thikahaibingli bichar sāpailaga shitra. Manglā Kathara, Kathara Catholic Vareshang, katharabingwui khangarum, moreibing pheokhami, phasāli shokhali, kala katang makhavai kharingli ina sanga. Amen. Prohowui seihā. Kazingramli khalei ithumwui Avā, nawui ming tharmiranu, nawui ngarā shokranu, nana kazingramli kaphaning sāda okathuili shokranu, ithumwui thangthangwui kashak kazā chi ithumli khamilu, kala mina ithumwui khon khamāng sālala, ithumna pheokhami sāda ithumwui khon khamāng chila kapheomilu, kala makaphā silim da sangsanglu, kala makaphā ringkhanmilu. Amen. Shalom Mariam. Shalom Mariam, lukhamashanna puiting kahaiva, Proho nali ngasoda lei, shanaobing chili phalākhameiva, kala nawui naopam athei Jishu chili phalākhameina. Kathara Mariam, Varivarāwui ava, ithum morei kaphungbing vang seihā sāmilu, arui kala ithumwui kathi atamli. Amen. Shalom Mariam, lukhamashanna puiting kahaiva, Proho nali ngasoda lei, shanaobing chili phalākhameiva, kala nawui naopam athei Jishu chili phalākhameina. Kathara Mariam, Varivarāwui ava, ithum morei kaphungbing vang seihā sāmilu, arui kala ithumwui kathi atamli. Amen. Shalom Mariam. Shalom Mariam, lukhamashanna puiting kahaiva, Proho nali ngasoda lei, shanaobing chili phalākhameiva, kala nawui naopam athei Jishu chili phalākhameina. Kathara Mariam, Varivarāwui ava, ithum morei kaphungbing vang seihā sāmilu, arui kala ithumwui kathi atamli. Amen. Tekmateimiranu. Avā kala Naomayara kala Manglā Katharawui ming tekmateimiranu. Haophoklila sāda, aruili kala katang mavaili leichingra. Amen. O Jishu, ithumwui morei pheomilu, ithumli meifāwui eina huimilu, kala manglā saikora kazingramli thangkāmilu, matailak eina nawui lukhamashan samphang eina khalei manaobingli. Tekhamatei thumkahai phangāwui tui. Tekhamatei thumkahai tui phangāwui akhum khare. Proho Jishu Khristawui ringkhalui. Rosary wui seihā akhum khare hili ithumna matailak kahai maram akhawui vang seihā sāsa. Kaja, āvaram Tangkhul ngalei Catholic member hili okthuida khalei Catholic member kachivawui vang ithum saikorana Catholic wui shitkasangli nganingtit khavai, kala Varivarāwui khamashung khangarong shongfali ngatarda zat khavai, manglārinwui lungli thukmeida okthui khavai ithumna seihā sāsa. Kazingramli khaleiya ithumwui Avā, nawui ming tharmiranu, nawui wungram shokranu, nana kazingramli kaphaning sāda okathuili shokranu. Ithumwui thangthangwui kashak kazā chi ithumli khamilu, kala mina ithumwui khon khamang sālala, ithumna pheokhami sāda ithumwui khon khamang chili kapheomilu. Kala mangpa ithumwui mathān sanyalo, khamangpa mitakanmilu. Amen. Shalom Mariam, lukhamashanna puiting kahaiva, Proho nali ngasoda lei, shanaobing chili phalākhameiva, kala nawui naopamwui athei Jishu chili phalākhameina. Kathara Mariam, Varivarāwui ava, ithum morei kaphungbing vang seihā sāmilu, arui kala ithumwui kathi atamli. Amen. Shalom Mariam, lukhamashanna puiting kahaiva, Proho nali ngasoda lei, shanaobing chili phalākhameiva, kala nawui naopamwui athei Jishu chili phalākhameina. Kathara Mariam, Varivarāwui ava, ithum morei kaphungbing vang seihā sāmilu, arui kala ithumwui kathi atamli. Amen. Shalom Mariam, lukhamashanna puiting kahaiva, Proho nali ngasoda lei, shanaobing chili phalākhameiva, kala nawui naopamwui athei Jishu chili phalākhameina. Kathara Mariam, Varivarāwui ava, ithum morei kaphungbing vang seihā sāmilu, arui kala ithumwui kathi atamli. Amen. Shalom Mariam, lukhamashanna puiting kahaiva, Proho nali ngasoda lei, shanaobing chili phalākhameiva, kala nawui naopamwui athei Jishu chili phalākhameina. Kathara Mariam, Varivarāwui ava, ithum morei kaphungbing vang seihā sāmilu, arui kala ithumwui kathi atamli. Amen. Shalom Mariam, lukhamashanna puiting kahaiva, Proho nali ngasoda lei, shanaobing chili phalākhameiva, kala nawui naopamwui athei Jishu chili phalākhameina. Kathara Mariam, Varivarāwui ava, ithum morei kaphungbing vang seihā sāmilu, arui kala ithumwui kathi atamli. Amen. Shalom Mariam, lukhamashanna puiting kahaiva, Proho nali ngasoda lei, shanaobingwui ming chili phalākhameiva, kala nawui naopamwui athei Jishu chili phalākhameina. Kathara Mariam, Varivarāwui ava, ithum morei kaphungbing vang seihā sāmilu, arui kala ithumwui kathi atamli. Amen. Shalom Mariam, lukhamashanna puiting kahaiva, Proho nali ngasoda lei, shanaobing chili phalākhameiva, kala nawui naopamwui athei Jishu chili phalākhameina. Kathara Mariam, Varivarāwui avā, ithum morei kaphungbingwui vang seihā sāmilu, arui kala ithum thi atamli. Amen. Shalom Mariam, lukhamashan puiting kahaiva, Prohona nali ngasoda lei, shanaobing chili kalākhameiva, kala nawui naopamwui athei Jishu chila kalākhameina. Kathara Mariam, Varivarāwui avā, ithum morei kaphungbingwui vang seihā sāmilu, arui kala ithum thi atamli. Amen. Shalom Mariam, lukhamashan puiting kahaiva, Prohona nali ngasoda lei, shanaobing chili kalākhameiva, kala nawui naopamwui athei Jishu chila kalākhameina. Kathara Mariam, Varivarāwui avā, ithum morei kaphungbingwui vang seihā sāmilu, arui kala ithum thi atamli. Amen. Shalom Mariam, lukhamashan puiting kahaiva, Prohona nali ngasoda lei, shanaobing chili kalākhameiva, kala nawui naopamwui athei Jishu chila kalākhameina. Kathara Mariam, Varivarāwui avā, ithum morei kaphungbingwui vang seihā sāmilu, arui kala ithum thi atamli. Amen. Avā kala Anaomayara kala Manglā Katharali temteimiranu. Haokaphokli leikasā sāda aruila leikala atam mavāli leichingra. Amen. Jishu, Mariam kala Josephwui mingli. O Jishu, ithumwui morei pheomilu, ithumli meifawuina huimilu, kala manglā saikora kazingramli thangkāmilu, matailak eina nawui lukhamashan samphangngailak eina khalei manglābingli. Saikorana kapam mihaolu. Tekhamatei thumkahai tuiphangāwui akhum kakhane. Proho Jishu Khristana kazingramli kakā. Luke chapter 22, verses 49 to 51 wui eina kapā nganāsa. Kala yanglu, ishāvāna ngashitmi kahai chi ina nathumli chihotāra, chieina nathumna atungshongwui eina pangshap chi masamphangranglakha eina tangda keinung hili pamsālu. Chiwui thili ana athumli Bethany eina tangda thanshoklaga awui pāng khangkāda ana athumli somiya. Ana athumli somi mamānda athumwui eina thuihaowa kala kazingramli khuikāhaowa. Rosary akhum kakhane hili ithumna Avā Pope Francis wui vang seihā sāmisa, kala dharma kathāna kachivabingwui vang Avā Mary li hamsanglakha seihā posa. Kaja athumna tamchitheida khalei, kala thanmida khalei chili shurda khalei yaonao ithumbingna, kharinga Varivarāwui kathara tui chi nganālakha, ithum manglā kahui samphang khavaiwui vang seihā sāsa. Kazingramli khaleiya ithumwui Avā, nawui ming tharmeiranu, nawui wungram shokranu, nana kazingramli kaphaning sāda okathuili shokranu. Ithumwui thangthang kashak kazā chi ithumli khamilu, kala mina ithumwui khayon khamāng sālala, ithumna pheokhami chithāda ithumwui khayon khamāng chila kapheomilu, kala makaphā sulemda zangsakmilu, kala makaphā eina kakanmilu. Amen. Shalom Mariam, lukhamashan puiting kahaiva, Prohona nali ngasoda lei, shanaobing chili kalā, kala nawui naopam athei Jishu chila kalākhameina. Kathara Mariam, Varivarāwui avā, ithum morei kaphungbingwui vang seihā sāmilu, arui kala ithum thi atamli. Amen. Shalom Mariam, lukhamashan puiting kahaiva, Prohona nali ngasoda lei, shanaobing chili kalākhameiva, kala nawui naopam athei Jishu chila kalākhameina. Kathara Mariam, Varivarāwui avā, ithum morei kaphungbingwui vang seihā sāmilu, arui kala ithum thi atamli. Amen. Shalom Mariam, lukhamashan puiting kahaiva, Prohona nali ngasoda lei, shanaobing chili kalākhameiva, kala nawui naopam athei Jishu chila kalākhameina. Kathara Mariam, Varivarāwui avā, ithum morei kaphungbingwui vang seihā sāmilu, arui kala ithum thi atamli. Amen. Shalom Mariam, lukhamashan puiting kahaiva, Prohona nali ngasoda lei, shanaobing chili kalākhameiva, kala nawui naopam athei Jishu chila kalākhameina. Kathara Mariam, Varivarāwui avā, ithum morei kaphungbingwui vang seihā sāmilu, arui kala ithumwui thi atamli. Amen. Shalom Mariam, lukhamashan puiting kahaiva, Prohona nali ngasoda lei, shanaobing chili kalākhameiva, kala nawui naopam athei Jishu chila kalākhameina. Kathara Mariam, Varivarāwui avā, ithum morei kaphungbingwui vang seihā sāmilu, arui kala ithumwui thi atamli. Amen. Shalom Mariam, lukhamashan puiting kahaiva, Prohona nali ngasoda lei, shanaobing chili kalākhameiva, kala nawui naopam athei Jishu chila kalākhameina. Kathara Mariam, Varivarāwui avā, ithum morei kaphungbingwui vang seihā sāmilu, arui kala ithumwui thi atamli. Amen. Shalom Mariam, lukhamashan apuiting kahaiva, Prohona nali ngasotlei, shanaobing chili kalākhameiva, kala nawui naopam athei chi chila kalākhamei eina. Kathara Mariam, Varewui ava, ithum morei phungbing vang seihā sāmilu, arui kala ithumwui kathi atamli. Amen. Shalom Mariam, lukhamashan apuiting kahaiva, Prohona nali ngasotlei, shanaobing chili kalākhameiva, kala nawui naopam athei chi chila kalākhamei eina. Kathara Mariam, Varewui ava, ithum morei phungbing vang seihā sāmilu, arui kala ithumwui kathi atamli. Amen. Shalom Mariam, lukhamashan apuiting kahaiva, Prohona nali ngasotlei, shanaobing chili kalākhameiva, kala nawui naopam athei chi chila kalākhamei eina. Kathara Mariam, Varewui ava, ithum morei phungbing vang seihā sāmilu, arui kala ithumwui kathi atamli. Amen. Shalom Mariam, lukhamashan apuiting kahaiva, Prohona nali ngasotlei, shanaobing chili kalākhameiva, kala nawui naopam athei chi chila kalākhamei eina. Kathara Mariam, Varewui ava, ithum morei phungbing vang seihā sāmilu, arui kala ithumwui kathi atamli. Amen. Shalom Mariam, lukhamashan apuiting kahaiva, Prohona nali ngasotlei, shanaobing chili kalākhameiva, kala nawui naopam athei chi chila kalākhamei eina. Kathara Mariam, Varewui ava, ithum morei phungbing vang seihā sāmilu, arui kala ithumwui kathi atamli. Amen. Avā kala Anaomayara kala Manglā Katharawui mingli tekmateimeiranu. Haokaphokli leisā chithāda aruila lei kala katang mavaila leichingra. Amen. Jishu, Mariam kala Josephwui mingli. Masot kachingranu. O Jishu, ithumwui morei pheomilu, ithumli meifa eina huimilu, kala manglā saikora kazingramli thangkhamilu. Matailāk eina nawui lukhamashan samphangngailāk eina khalei manglābingli. Tekhamatei thumkahai tui phangāwui akhum kakathuma. Mariamli kala sākhangathabingwui tungli Manglā Kathara katā. Rosary akhum kakathuma hili ithumna Varivarāli ningshida, TCYF rungda khalei hiwui vang ithumna seihā sāsa. Aman kasaka kazip atam hili Varivarāwui makatanga sokhami ithum saikorali tāshungmida, athei khamatheiya kazip kala manglārinwui wuklung ning pharākhalui samphang khavai ithumna seihā sāsa. Third mystery hili Shalom Mariam ithumna laa eina sāsa, sākatheibing ithumli ngarumda sāmilu. Kazingramli khaleiya ithumwui Avā, nawui ming tharmairanu, nawui wungram shokranu, nana kazingramli kaphaning sāda okathuili shokranu. Ithumwui thangthang kashak kazā chi ithumli khamilu, kala mirin ithumwui khayon khamāng sālala, ithumna pheokhami chithāda ithumwui khayon khamāng chila kapheomilu. Kala makphā silim tazangsakmilu, kala makphā eina kakanmilu. Amen. Shalom Maria, lukhamashanna puiting kahaiva, Proho nali ngasotda lei, shanaobingwui ngachaili kala khamahai, kala nawui naopamwui athei Jishu chila kala khamahaina. Kathara Maria, Varivarāwui ava, ithum morei kaphangbingwui vang seihā sāmilu, arui kala ithumwui kathi eina tangda. Shalom Maria, lukhamashanna puiting kahaiva, Proho nali ngasotda lei, shanaobingwui ngachaili kala khamahai, kala nawui naopamwui athei Jishu khamahaina. Kathara Maria, Varivarāwui ava, ithum morei kaphangbingwui vang seihā sāmilu, arui kala ithumwui kathi eina tangda. Amen. Shalom Maria, lukhamashanna puiting kahaiva, Proho nali ngasotda lei, shanaobingwui kala khamahaina. Kathara Maria, Varivarāwui ava, ithum morei kaphangbingwui vang seihā sāmilu, arui kala ithumwui kathi eina tangda. Amen. Shalom Maria, lukhamashanna